Iya, oh, kene damang li. Te, cuma tum longle ne pun tu rong ko te ni hong ti long re ji ke. Bang ki pru ke. Ti bang kang yu si pang bo. Long long ni tum ta. Dak nong kala tok malang tu pru ti ni. An ti tu pru dan mi ta thang ya ra longle. Kala tok ha. Nong kala tok hai. So ti te dan na. Oh. Ter ko sa dua ekor bang ke. Ndep ta longle ti ma siksa ula. Incluso tang tang de to ti ni. Ti nong lo bong. Cuma tum bon la. Cuma. Tumi ni tum ta ne se pang bob da bang dawai si cho. Cross line hai hu yo. Ansi chale ni tum dam pu dien ta. Awe. Kum pi kum pa longle. Ahi ru ta cuma da de ta du ta du la. Tumi ke ha. La le. Thang den hu. Longle chu song bo sabra. Longle chen song pharman bo ye pharman ke. Pharman so lang. Pharman dong lo juan ke pha hu. Ngala bai kan duk jang. Song li. Lim ta wa ku nang la hon lim ta. Bai dor lang hai. Kiri hini ba ka dor lang. Kiri ni kira kiri sira ipha. Ar sida lamanan. Bai am sap ba din mo chu bai da kiri hini ni san mana. Bai dam na. Sirkep la. Sirkep la. Sirkep chong lo, na la, la tum phan lo ding nan ke. Kut pu ding kha, pu ding kha ding. Ding sa ro la bang. Ding sa ro. Laga tu e last hoi mele la. Tuli ni. Ya ka chon ta hela. Tu ni. Tu e sarna po ke pa dui mu sita. Laga tu e last. Sarna laga tu e last. Thank you ku. Wan thom lo ku. Wan thom lo. Thom. Okay. Wan thom. Ko nang lang ma. Hisap de namun ti. Ku den sa. Wan thom kap chilang bun de ku ya. Aku nang wan wan. Wan thom lo. Ala Ampartok lo. Ampartok dete. Sirkep lo pan lo. Kapu kethom. Berni, Berni dete Arni. Arni dete Harata. Harata. Harata dete Ahi-i. Ahi-i naliwa. Ampartok, Berni, Arni, Harata, Arni. Sama aku ya. Saya dah. Langsung wa. Harata mangalas lo bu. Langsung wan wan ni bu. Oh, wan ni bu. Langsung wan ta. Oh, no si wang lahu. Dah kamu tak. Udah pare ha. Ding sana ta. Wang ko. Lang lang lok tak na la. Ale la la lang ding si chung lo. Ante yong yun mesti. Yong yun lo. Chong lo bo. Kep kep kep. Para ding. Arni lo, Harata lo, Ahi-i lo chung lo pu e. Arni lo, long pak si lo. Trong lo ki. Te da ve thing song longle deng longle. Kun te le deng te na ko na ko na ma si. Deng long deng na deng deng na deng na. Panong na panam na dap ke. Pong na. Tu sa yir dang sa. Apon ni po lang ni po. Tar tar icham karti ko la. Kreng ni. Aron on pa mi bate song sari chen ke ek din thai ni. Kilo thalo ma. Kilo thalo. Thalo ma la nang ni tu phan ba. Te me kam ave. Te me kam ave. Te me kam ave. Te me kam ave. Lang ni se lang ko. Da, da, da. Oh, lang ham lang ka bunyap di kutuk lang. Ai, di da. Ni dambom koma, dambom nang lang mas mah. Dambom mas ni nah. Nang saya bagi sini. Jiki ampom mon teta. Sinam tahuk tahuk lo han kaduk ve piti ke mon. Lang mang dan. Lang mang dan. Memang dal ho. Thom ni pun dal. Oi. Ai, na. Biar ar pemana. Jat anda ni kleng men pe klang the no. La. No, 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 no. Klang ni no. Bahari Deuri le na cheplang ni. Deuri kema. Ni Deuri ale no no. Nang pisu. Deuri klem lang pokok. Long long ni balang long jai jai Deuri kan tak bagian lah. Lacak. Asar. Ni bang lang lang. Lacak. Oh, kelalu. Daga tu mana lah muntiri pasal ho daga perang pan bang. Ai kor kini mang nang lang nang ong nang kesunong celang tak. Ama bang arhi alo. Muntiri long celang dam ke pai bete. Kepala pekala dam dam tanda tu. Nang panom cepat cuti ni parak tu ni dam. Tama na dam dia tu ke. Cuma mati nang ni mah tu ni tu nama sama ni le ho. Oh, lah ke ni. Apa ke ni cor hoi nak nama tu le nang. Nang panggil panong ni pun hor ku ingat ni lah. Be yo la se ho. Tu se ko da. Wan tu le le. Pian ke. Yo hon ka hor kan. Yo hon ke la hor ke la. Panong ke la hor ke la. Wei, bitu gang wei, bitu gang wei, kan wei. Bitu ya gang wei. Ang gang dulu lagi. Selar lok. Dengar ni. Dak pong bego. Nang dak dung jelang. Ladung jelang di. Sorry cucu mah. Kam suri kan mana ta ting ni. Nang ding ni jelang. Mari ke kita ulang itu li ini ada pen lo si sini punya. Ada tang dua enam, tang dua enam. Kan si arwi yang mang det, yang mang det. Teman ni arwi kepha. Kita kan dia. Ada arwi kepha lo hai, lo si arwi yang udah. Kiri ya. Ini tahu ni nak ikut. Deko wate pi lem da jila. Dalam ko anam itu ini bong lagi. Nam budi sering. Jiran. Jiran lagi lo yo. Agar mir tapudu ke dama. Kedam binong de ali na dak pudu. Anam ti bang. Tano na sana yuan ni, tano sana langsung ngerti mata pudu. Langsung ngerti mata panong mata pudu, na langsung ngerti mata pudu. Yo betai. Dam hor ko. Dam hor mata kikiri man lo. Enam puluh. Tahem tu duk lu. Mor san tu ma pisa hai. Enam puluh. Pada ya kiri ke. Kiri kan. Athak ya padu. Athak ya. Athak ya padu kamu anu ya. Tidak ini. Tidak ini. Tidak athak bang kat tu be dek je. Kre. Yang orang cari kedap, cari ini kedap si war ni lah. Kita rombong siwan tang lo. Itu namanya kita amat. Phak bang chum nang nupak an rami vat ke. Kalang la sa jin sura le. Alang ta, ala sa lar ko man ne lang phak mi lut ko la lang ta. La yong di. Phak mi lut do lang ta. Na da su i tak ta de la. Phak mi lut na ma de. Tema long hong tak tak la. Dar mi war ter pharman ke yon ni le lang lut san. Yon ni le man. Hang de hang ke pan mana dia ke bene pela ke ni ke apa. Dinganam, dinganam, dinganam. Mana ninding mah besi bang. Karena mana di karena mana karena lebih karena. Bi le thek bot mukar ki hut lak tini benak la. Mu panong hut. Panong, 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 panong. Suat kita tu panong, panong, panong. Wala. Bintang. Dong noi. Mani ma chor nang.